सेवा, सेवा। लेलेंज पेंदा। सेवा, सेवा। जय आदिवासी। जय, जय आदिवासी। सगा जेंडाता। सेवा, सेवा। सगा जेंडाता। सेवा, सेवा। एंडु पेन्ना। सेवा, सेवा। एंडु पेन्ना। सेवा, सेवा। अमर कोलता। सेवा, सेवा। अमर कोलता। सेवा, सेवा। चले की, हाँ? गोंड इंतेर। गोंड इनवाल बेहेंकी विश्वता गोष्ठी, गोंडवान इनवाल भूमि मत्ता। तद भूमि तगा, जो बरबोर बेहेंकी, मावोर कोइतुर मत्तेर की, ऊरकु पहांदी पारी कुपार लिंगल हंदकाक मनवल, ओर गुरु, बतल कीतोर की पाड़ी तूसीतोर। पाड़ी तूसी, समदिर बेहेंकी बतलाता नन मुद्दा वेहंतन निंगे, साबित काड़की, जेंडाता, सिले। जेंडाता मुद्दा, अगर पेंदा मुद्दा, पेंदा जेंडा गिर मंदार, ते मराट बतल कींतट ते लेलेंज अनि पोड़द वाटंतट। सिले, लेलेंज अनि पोड़द चगा, अद पेंदा जेंडा गिर मंता। ते अद तारीख ता अद पेंदा जेंडा। ते इद बतल आते के, मराट समदिर मीरे माता, समदिर मीरे माते के, माक पांडी कुपार लिंग बतल कीतोर, समदिर असके बतल आतटु, तादल तमुरे मता, तादल तमुर मराटु, माव वेली सांगु सपरवाट, माव सेलाड मंदार, सिले के, तांतोर माव वेली सांगर अनि सांगो, ते हान कीसी ओर बतल कीतेर की, अरे माकु सगतुन उंदी बेहेंकी जेंडा मंदना, माव समाज नगिर उंदी जेंडा मंदना। इनवाल बेहेंकी, इहिने आलोचिंचे परेशान, इहिने पीर वासेर मंता, उत्तेर बेरे वेडिल वेडिल। ई मराट वेडिल केन कटु, आ टाइम नगिर इतरे वेडिल मंदी मंदनीर। ते बहन कीकटु, बहन कीकटु, बहन कीकटु इंजी सोच कीतेर। ते ओर बताई सोच वातिलेस के, टोंगरा नगा तला दोस्तेर। टोंगरा बोड़की के, टोंगरा गिर मंता की, इगे तला दोस्तेर। तला दोस्ते के, अदुंदी थाट वातबे। आ टाइम नेने, पोरो गड़ गड़ मिर्चवाल, गर्जवाल, ते पीर शुरुआत आने। पीर शुरुआत के, बतल आते जरिते के, आने माने के, पीर शुरुआत उंदी काकुन। पीर वाने के, मलुंडे पोड़द दिगने, यदगिर वासिर मंता। आ टाइम ने बतल आते जरिते के, सूर्यन कमटा इंते सूड़ा। पोड़दन बेहेंकी गुंती। पोड़दन गुंती ठावा ऐसा। पोड़दन गुंती जरिते के, इंद्रधनुष। हाँ, इंद्रधनुष, सूर्य कमलम, तान बेहेंकी कोयने पुर्बन कमटा इंते। ते पुर्बन कमटा तगा, इव येड़ो रंग पेसिता। ते वीर इनवाल बतल की, अरे, पेने सीता रा। निम तयार कीता मनवा, निम तयार कीता मनवा, निम तयार कीता मनवा, पेने सीता। बस ओर बतल कीतेर की, माकु मराट सोता तयार कीता जेंडा सिले, इचु माक जेंडा पेन सीता। इंजी बतल कीतेर की, इद जेंडातुन डिक्लेर कीते। इद जेंडातुन डिक्लेर कीसी, महागिन के, ये येड़ो बेहेंकी रंग मंता सार। ये येड़ो रंग मंता। येड़ो रंग मंता अंते, मलुंदी हिन उंदी साइड उंदी पट्टा मंता। इद पट्टा तगा मनवाल बेहेंकी मावा पेरसा पेंदा इद सिंबल मंता, नडुमना। नडुमना। त्या सिंबल ता बेहेंकी वीर इचोंते सगा मंता की, इव सगा बेहेंकी पूरा अदेना सेवा कीवालीर। ते सार नालवेन सगा, सीवेन सगा, सारवेन सगा, येड़वेन सगा। हाँ? इन सगा मंता। तेकी महगा बतल इदेन के तोहतेर की येड़ो। येड़ो तोहतेर। बती एक्चुअल बतल इंजरिते उंदी तलते 12 वेन महगा सगा मंता। या हाने बेहेंकी बतल आते इंजरिते के इनके पहला मीरट जेंडाता एनालिसिस पाजी तिन काबट्टी सार वेह बड़ा बतल इंजरिते के। इके उंदी बानम गुर्तुल की सीतेर। सिले। त्यावगिर बेहेंकी पोरोल सूड़तेर मंता। ते अदेन बतल इंजरिते मावा पेन पोरो मंता। बारी ते जेंडा गिर हंदले वाता काबट्टी, अस्किन पोरोन सोन वाला मंता काबट्टी, इनके बतल आते इंजरिते के, इनके महक नालु वालीर मंता। ते नालु वालीर मंता अंते, बेहेंकी, हाँ, ते आ परोडा मंता। उंदी इरान मूंद मंता की सार। ये मूंद, उंदी इरान मूंद वालीर बेहेंकी, वीरु बेगे केरला ते मंता। नेक्स्ट छत्तीसगढ़ अनि मध्य प्रदेश नगे। महक नालु अंते इद मंता सोड़ा। इद सार। इद मंता की, ते अगा गुर्तु सीते, ते बचोन सगा नैन वाल। ते गुर्तु तीसी मराटु मावा नालु इद। नालु सगा नैन वालीर इद, इद कलर। Red, okay. हाँ? मला सियो सगा मानते। सियो सगा नैन वाल री तू इद। इद के रागो रंग। इद बेहेंकी चिलाल। आकु पच्चे ते आचिता। इद बेहेंकी येड़वीरा बोड़ल। अरे, इन किसी, इन किसी, इन माक जेंडा पारी ताता सार। उंडे बतल इंजरिते बारी, उंडे इद आता। नन इनके नेंडु पूरा जेंडा समदिर नन ते सियो वेन मना। बती इद बोड़ल दोस्तु। सिले, बारी बोड़ल दोस्ती मनका। ते बस्के गिर सूड़ा, जुन्नु पालु, बाइन कुस्किंतोन, बाइकुन वेहांतोन। जुन्नु पालु बाहन मनंता। हाँ, चीक पालु इंतेर, अदु बोड़ले मनंता। सिले, ते अदु इतना पुष्टिवर्धक, अगर चीक पालु उनवे सोते के, इनके नाम वावेली बेमारीकु समदिन ओरु तटुकोना परोर। ते अदेन लासिने, चीक पालु चिद रंगना मता। इदु। हाँ, इदु। चीक पालु इत्तर। हाँ, हाँ। अदु आतल पावरफुल शक्ति। हाँ, आतल पावरफुल शक्ति। मलुंदी, उंदी, उंडुंदी, बस्के गिर आयर। मराटु दाना गिर वाटकट बमितगा। पहला बतल किंता, दाना मोड़का पेसने के, बोड़ल रंग ने पेसन। पोड़द पेसीवाल मंता। त्या टाइम ने गिर बोड़ल रंग ने पेसन। ते इद बोड़ल दा महत बिचर, अदेन लासिने, ना निचर वेहचर मनतोन की, इदेन कलर ता पावर आंदु। इद कलर ता पावर आंदु, इद इन वेहंता, अदेन लासी बस्के आते गिरे। ओर निम सियो वेन इद बारी दोस्ती, सिले नन तला दगा तोचवा नालु। बारी ते तोचवाल चीज मंता नागा, अदेन लासी नन इदे दारन कीते नीमा। अरे मार दीजिए। मावा पुनेम ना वेहवाल मंता। कमका। कमका निसर्गते तयार आता, उंदी गड्डातल, उंदी गड्डातल तयार आता। अदि काबट्टी तानगा केमिकल इन्वॉल्व बत्ताई सिले, इच्चु सगिरे। ते अदेन ममटु पवित्र कमका इंतटु। अनि बेहेंकी बतल किंतटु बद्दे आई पिंडी, अनि बद्दे आई कोरसे। ई मूंद प्राइमरी कलर सार। माउर आदिवासिल कनुगंता। बाकिता मिसडी कीता गुलवेले कलर गिर वासी मंदनु। अउ रंगीन दिसन लासी सोबता। बत्ती प्रकृति कलर की मूंद। त्यात कारी ते कोरसे तुमकी तयार कीनेके जीतो मने कींतेर सार। ना चिकियो। पान पीस चिकियो। जीतो कोरसे मंदना, त्यात पवित्र, त्यात पेंदुन मेप मंता, अनि कमका मंता इतकी पवित्र। बद्दे की दाना तो नोरकट, ते पिंडी तयार आया, ती पवित्र। ई मूंद बेहेंकी पवित्र कीसी, मा पेन ना पवित्र तेके ताकसे मंता।